Waamaa diggee beetote, oogeti noo dabbachina'otu. Haamaa 2016 maaree natti yemenee shaaddee baarooch woyen giccee baarooch baaree ballafooch diggoona shaggiitote yaabeena, Kafi Televizhiinee kocoochi hanaachich yechaa noo giddet haanee na'on giddee hon ciirooch beddaha noonaa toonoo noo dabbemooch oogeti noo atallonem. Marshet Seeftaanem. Shiichoona kootaa taane, qiyoochi noo beshammoonam. Cindi agenee noo showee agetee daqqoona bi hajjee gooree haddee shafrechi tunoon bekkiitone getteetem. Ebi getteetoo Cani dubboochi agiibeeti cindi qemina'ochi ihaatiyee xooboochi naanen. Naasir Tamaam qannayitoon Saamu'eel Qoccit giddeemonem. Gogee ihaatiyee xooboon ibbaatoo naqechit dubbiyee inde qejjechinoo Doonoo Terrefe Gebre Xaadiqim beshet bajetee natoo gaawe daachoon noo koberiitoom, eboommonoo halleet irtee na'on biishoonam shaaddoonoo akkit natoo ne iitonem. Noochi dubbiyee daqqoonon kanno waagata oogooga projektee na'on, masinee projektee na'on, gutta oogooga masinee projektee na'on noo diiriit natone getone. 43 miliyoonoonaa na 38.8 miliyoonoona qannit gutta oogooga projektee na'on noo diiriit natone. Baroo andoo Daakkoona wotta, andoo 40 miliyoon akkabaabooch haddemme. Kaarku masinoon andoo noo kotti ana baalabtooch noo sarakkabitone. Ashi damoon, ashoon maa beechat ciitti aadooch, yaabooch muniyooch, andoo baalabtooch noo sarakkabit natone. Aroo imaach wotta maccoon shuura arikkoona, maccoon degiyoona, oogooga mooyina noo shuunat gooroone gede. Eboommonoo cindi agenoo barbaree agenee na'oye bi barii beetinnee na'onoo inde qejjechinoo biriitone. Paagumee 3ooch የሉዓላዊነት ቀን ye beeto, Paagumee 4ooch የኅብር ቀን ye beeto, Paagumee 5ooch የነገ ቀን ye beeto. Amo yeshii yeshe waa beet natoonoo shaaddammo. Ibeet mooyon timotun immoona noo beshaa beet woyena, noo ciichii beet natee raggooch noo gattamit gaaw gaaw mooyina'o beetete. 2016 maaree natooch dubbiyee daqqoona bekket irtee na'onoo Doonoo Terrefe Gebre Xaadiqi biriitone. Tunaballi wotta wodda irtee na'on noo shaaddatina'o beetete. Shaayooch woboona wodda kaalloon noo maccoo taqqayet natone getone. Wobee biyoo ebiya afichooye beshit kaattoona ikkika tuggee na'och worafu woraba tuggee na'och ashoon biichi biiti mooyone beeto. Yaw noo bulli geddat qiiccoona and gishachoon bi aqqayee kaattooch darajoon noo shaggataana noo kee qichim kaattoona woboon noo biyat huneetee na'o beetete. Amiyo wotta likko irambo dihina ikkika bootooch gorfoona gicoona noo ashoon kee qichit huneetoon noo ciinnato beete. Kichimmoona gin yaw ashi kashi raggooch, ashi yootee raggooch gattamo akkim mooyina hona gedo. Negativo beete, positivo beete, ስለዚህ aa bulli cholla gondoonoo de'oonoo yechaana yiraangoona sikeetaama tunet gommoona 2017ooch noo hammaa beeti qoodooch and shiichi arooch hammaa beebech ikkika mooyina'o woyayyo noo qaaye. Ebi xoobooch taatee shuunech na'o, poolisee nayee na'ona mooshoo beqqim kuxina'o daneteetem. Gaminii bee waat HIV AIDSe biyon kettiyooch bee qoodiyech kuxo bee qoodoon kee hoqawe getoona qaba Bigme Itophiyee maccee na'och worafee iiwee beeroo shalligichitam. Beeroo ICAP Itophiyo getteet taatecho tuniyaan kocoona ibaariyoona HIV AIDSe wushoona dabbee daayirektooreetee 2016 gawaatoona 2017 bajetee natti yamee toommooch Miizaan Amaan katamooch ihaatiyon gedditem. Admaasu Phexroos qannayi taano beetam. Boye xoobosh danee qechee ibbaatoon geddit worafee iiwee beeree wulleenoo Doonoo Ibrahim Tamaami worafee daqqoona HIV AIDSe biyo gabinii bee woomon shalligichoona ebinoo beeq moona phiroona dawiyee shuunoon worafee taatoo qoodesh kuxina'ona tookkii shuunee beetoo tunoonoo biriitone. AIDSe biyoona yechoochi kaamoo tunet shiishee na'o biyee gondit tunoona beshoona wushee gommon shalligoon yeshiyee shuunoo dabbiita shuunemone iitone. Phiriyoona dawiyee shuunoo desh xuggosh beet iiwee extenshinee na'on beddaha harichoo ichata dabbiyemo tunoonoo tiijjitone. Xoobon tookkiyaa bit worafe hille iwe beere wulleno Doono Hayile Zawudi andire hinnoona shuura rikko wushoona dabbe shuunon koonjita shuunemmone itone. Edise toommoch beet digene shappe nabona HIV Edise vayireso gabinni be bi womoch kello qechite it hille wulleno daakkona. Taate shuunechina'o aane kice beet gijjo tatona shuune toommoch heechi shappo bekke beeto tunono tiijjitone. Ebi xoobo shiritte guude indeya aane noone na'o, iwe yaabe wulle na'ona xeegaa wat barbare kuxina'o dane qoodeetete. Haduri kafechochi yemene shaddiye baaron qeechi hinnona baariyoch hiche qanno geddi beeto tunon Shiisho Inde Dubbiye qoco turizimona sporte kore kexo arichitam. Baaron baroye besheta Yuniskoch koberiyoch yechet yamon toochoch bishaggemoch qoodech kuxo bi qelli henon kaachemoch Dubbiye inde qeejo arichitam. Habtamu Wolde Sillaasech dakko betam. No showoochina shiritta beddimi shiisheena'o beetina'o tunemmona, ebi shiisheena'ocho boono qelli qoco kiinona shaahimi beena'o yechito tunemmona, no guudoch no wottemmona kafe macco bicho tuneti yemene shaddiye baaro tuneti mashqaro ikkone. Ebi baaron macco taachone geti bi baariyemmoch barbare gommona digene yeche shuuno shuune toto tunono gettetem. Ebommono baaron Yuniskoch koberiyoch giibeti qiccon degoch Dubbiye daqqona beeti shuuraro, do turizimona sporte kore gechi wulleno Doono Tekla Bolde Gabrieli biriyona baaro barbare gibenona dejjona yeshiyane qoce baaro tunono tiijjitone. No niyena'o boono gadditi no qocon gamichi umiyo qaaye beeti ogeti quccitona ninna tochi no maa beeti gamin mooyina'o beetete. Ebi shichotun iqqana bi qello akkire biya beemmoch no niyena'o kafecho wanna mikkirechone, bichi mikkirecho noochand worafo no abotona wena no Dubbiyo no abotona mikkirechina'o beetete. Mikkirechon biya beemmoch taatechi yabotun yambetona mikkirechon biya beemmoch achena echeti mikkirechina'on hallano etina'o beetete. Agoro boonochi shuuraro gaddanoa, boonosh baaro baaroich besheetina teti shuunon qoppo akkitete, boono qoppemmona gabin mooyo aanno be baarono baaremmona bekket mooyo amone, ibet shappon addi qoppetete. Yakkiroch beet mooyo baarona yeshaqqanoche no naayina'on abcha baaritone, no taaton am shaaho diriya waatone, aanno be amme shappo beete beetomon mikkire kexo qoppetona gaton. Wulleno daakkona baare shiiche qanne toommoch Dugge daqqona maccoch digene yechiyo bejeta yiibe kice shuuno, ebommono baare festivaloch Tophiyo hakkem shuuno shuune totonono Dubbiye qoco turizimona sporte kore gechi wulleno biritone. Desh beeti gochi qeecho, giixecho, gaannecho, gurmaasho, eboomonotta bushiisho getaanoon gamiyo macaqqaanoche andi beddaha guudona no qoco no umiyemmoch no maa beeti gabin mooyo beete. Gijjo macoyich 600, 1000 birro maco hamaqqa andi beddaha 300 5000 beddaha no macitin no beete. Aron wotta no gugona baaro no baaremmoch, no qocoon guude daqqoona weyena taate no namire kicire no baaremmoch aron qeeche shuunoyich no hammaa beet no heno no kechaa beet moo beete. Gamiye macoona wotta ebikkettu niyan beetena Dubbiye daqqoona tona gaato baaro beete beeton bekkiyoyich noni hena boono geddetona Dubbiyona baaro qaawihe, qeecho qaawihe. Ebich shiiche qanno gedda no beete, hinno beete. Ebomonotta deshena baar bona gatoch no gedda beete oget qanno beete. Ebi gami macon ebin bishaahe beeto ebikkettu niyan beetena no gedda shiiche qanno moone. Taho qaawihe, no niyena'ochi tahona qeeciq hamuno qaawihe. No taho no hoxo qaawitaache, no taho noochi sandeq alamone weyna no taho nooch geexone. No taho tayqqinoche bekkona qaawihe, no taho tayqqinoche aagetoch bedda bekkiyo qaawihe. Qeeciq no baaron baarono qaawihe. Betomona desh beddaha qoce mikkire kexona shuurarko geddanoana hana hagor baaroch bariti qannona qannaqqa qoce tahon tahe hinnoch no beet no beete. Bi inde qeejech Doono Demis Gebre Maariyam biretochena kafiye beene shaddiye baaro gamne digene yechiye shuuno shuuneta bariti hinnona baariyoch bi qanne toto tunono Dubbiye inde qeejechino biritone. Yemene shaddiye baaron gaddoch yaw guudoche kotta no geddet injo beete. Ebi injoche timona no Dubbiyoch no ammona barbare macce kuxina'on shallige shaddoch yechiye shuunon shuuneto none. Ebin no ciine mona gibine yabechina'o and gette momon in baaro kafi macce baareto tunon xiishiyo qaawe beetoch xepho biyeche moch desh bedda hena gibine yabechina'ona tokka Dubbiye Dubbiyoch no yibbaateton. Desh xuggocho kinda yibbaatet mooyina'o beete, dahin baaro deje baaro tonone, gibene baaro tonone. Noocho no gibene baaro no abeto ni yemene shaddoch kafecho bi kiinoni yechi waat mooyina'o, no abbabiyo babeet mooyina'o tunon an macco gaawchi aafe baare be waatoche no shalligon tichi be bi waat mooyina'o gibenoona yeshe qayon gaawcha desh bedda no xiishito none, and nooch no Dubbe daqqona bekke beeto. Been deqqe jechi doono Demis Gebre Maryam biriitoochena kafi yebeene shaddiye baaro kafi gaanno kafi kiino kafi qochwani deejje baaro wey gibene baaro tune qayon macco digene sotunono gettitone. Qoce baaro tunon gaawuchi no macco yeshiresh hin baaro gibenecho tuniyan beetina. Daakkoona dagettammo qoce baaroone ebi shalligooch beeta sheeno ebi shalligooche kechi ebi qoce baaroon bi kiino kiino geton, kiinaal macco geto aallone geton, no waati kiino aabiche ne beeti kiino gaawuchi yesho gaawiye geton, kiino geto deche gub wotte ciino gaawiye geton, gub wottano ciino gaawiyata aaf beet moyina'on ariyache monone geton. Ebich kiino na tokki qoce baarootu no kiino na yeshe waati moyina'on gaawuchi maccu ariiresh xuggu xuggoonootu neba dubbi dubbiyoonootu neba beet baaroon qeecona no baaremmooch Yuneskooch no koveriyemmooch yeer no bullich eenoon begeton. Dubbeen deqqe jechino ciiroocheno macco ta baaroone immi shalligoon yeshona qocoon bekkimi barbare ibeena'on gamichoona baaroon boono baaremmocho ceego beshitone dubbeen deqqe jechino. Kiinoona qocoon quye shiijerooch beshiyooch kafi macce yemeene shaddiye baaro tunet mashqaro heenecho tuno gettete. Kafechochi yebeene shaddiye baaro qoce baaro baaruwani gibenona eshiyano tunoonon ibaatiti shiishindi katame qeejje kiinoon ariimi niheena'o biriitete. Kafi shiishe qoce baaroon katame daqqoona tuneba guudi daqqoona baaroyich shiiche qanne gimoon shiishe'onde katame qeejje inde kantiibeno doono Habtaamu Gebre Yesuus ariichitone. Habtaamu Wolde Sillaasich daakko bete. Kiinoona qocoon quye shiijerooch beshiyooch kafi macce yemeene shaddiye baaro tuneti mashqaro heenechot nooni no aadoon tookkiya googedeti shiishindi katame qeejje beyechi ikkikke niheena'o gettiteete. No kiinechono ebi abino qaabbechobo qaabbe qaabbechobo yeshe hammite taate kiibechono alli kiinalle ashootoon ebin wottade shiijero tuneba. Hallani mido shuune beeti akalaato tuneba. Gaawuchiqqi ebin digeniqqi gaawuchiqqi maccooch giimmotoon geto qaawiye. No ikkittinoone geton. No kice gaata ikkoonone geton. No kice gaata giido no ikkittino geton, no giidone kuppoone geton. No qocoon no oogi gaata no qocoona no yeshe gaata no qocoon no bee gaata nooch giidoone geton. Nooch gaannone geton. Nooch shunone getone. Shuneqqi aroocha kaareto shuneqqi waa beeto. Maareqqi waa beeti no qoce baaro tuneti qoodo no qoce baaroon kone no oogiyo qaawiye geton. Ebiye aafichona andichonoon goomibe boono qoyitoon immiti niheena'o ebi qanna bekke beeti baarettinoono dabbimmoommono gettiteete. Qoce baaroon gibene baaro alli ami qoce baaroona iqqi baddaana megi beeti asheena'o boonoshi giin boonoshi ariimmo gaata boonoshi ari boono wottammo gaata gaawetone getone. Nooch amone getone, qoce baaro bi qelloona amo no ariichetone doo gibene baaro geto bad qoche beet baaro beete, bi geto bedaado bi qoche baaro beete, barbare baaro beete, bi hamiye mooro beete, ebi toono no noocho gene natooche natooch diggoona bechiti iqqina yeerin gallete beet qano kice iqqi yeerin bi qolle beet qano, biina biina dane beet qano, biina biina dane qaroocha shune iqqi manoona manoona agetoocha ageto beet waa shune iqqi eche iqqi bi hammi beet baaro alli, noocho hini gibene baaro tune ambeetina no qoce baaroone getone. Hini gibene baaro toonoone. Taas ta gibeno beetone. Taas ta gibenoon ta kexooch amoono halliboon amoono halliboon arubi qello hakkido baaro. Hini qoce baaro ta amotaane. Ta kafecho taane. Kafecho ta tuneto ramba koniye shappiyone. Koniye shappiyone bare yarecho magino hami gaata gibenoon baccaanon. Konatinon baccaanon. Maache getaanon, anaamo getaanon, islaamo getaanon, kristaano getaanon. Qeeso getaanon, phaaphaaso getaanon, bi gibenon bi bootooch gidde ikkoniyolla baari beet baaru. No ibeeno shappeemi mooyo amolla aalla no kiinechono. Ebiyo hini kafi yebeene shaddiye baaro aaweeti gibenoye aafi waatuwani gibene baaro woy deejje baaro tune qaawono tiijjiteete niheena'o. Ebi qanna shuune beeti shuuno gaaweto tunoon shiishindi katame dibeeno doono Habtaamu Gebresuusi biriitino tunemmona kiiche qanno gaminoona katame qeejje raqqona giito tunoono malletetone. Kafechochi yemeni shaddee baarooni gudoche kotena meeti kaattoona bariti kaattoona baaroochi shiche qanno gudoche kota giibeete kateme qeje daqqono no meeti qicco bee shuraare no beete, no katamooch ebich ini baaro Kafechochi konatiti baarone. Baaroon ubbe Kafecho Kafin ari beeti kuxo gawet kaattoona baarona. Hini baaroon worganimmi kaattoona baaroonoch qaawe giibeet digano ishona dambe kotti iddechi beddaahena. Ubbe macce kuxinun tokki gogi mashaamoochi no giiti no beete. No katame qeeje daqqono deshinochi qaxanochi beddaahena. Wodde xoobe no hallena. Digene yechi shuuno shuunete. Digeno yechi toobe maachi wotta. Lehin baare tommoch. Ubbe asho biggidoon bikachammoch, bidaggammoch, shalligo yechi oche kotti. Gijjoona bidaggammoch. Hin baare tommoch, barbare digeno yechi asheeno. Gaawochi digeni ina. Hini no baaroon, hini yemene shaddiye baaroon, gaaweti gallame kaattoona baarooch, no katame daqqoona, lameeti qicco meeti shuraaro giibeete, gaawi mune ibeete gibenon no ana beeto, ebich ooge mooyino beeto tunooni archiyochi. Kantiibeno daakkoona Kafechochi yemene shaddiye baaro, macce baaro tunoona, Yuneskooch koberiyooch, katame daqqoona beeti shuraaro tunooni biriiti kantiibeno baaroon qeecinnoona baarooch gamne shuraaro gimono biriitone. Hini baaroon baarooch konjo imena, bariit kaattoona, Yuneskooch kobere munone getena, meeti qicco giibeete gude daqqoona, gude taatono kalletooch qaawiyoon, no koratte tommoch, ebi shuuno shuuneresh, gaawi no shiijero beshi boone ibeeti, qaatona, gude daqqoona, neexete komito, oogeti qicco gedi beete, ebino timotuniyoona, ubbe xaawooch, shawe daggo, shawe maach beeti Kafechina'o, Kafin arimina'o, meeti qicco, meeti dago, boono gedi beeto toono no ciinna beeton. Ebi kudo tunana, leno katame qejjo, shishindi macco, hindi baaroona aaf kayi baare mone getena, yameno icheete. Yame qodo icheete. Ebi yamoono no atimotuniyoona, hinich beet cinnim kuxino tok, ya mashaamoona, wocha ana, nooch beet macce iqoomona. Nooch beeti kocoomona, yamoon sheqqoona deshino gidditi no beete. Ebin timotuniyoona, meeti woxxeeno, ubbe qaxanoche, gaannecho mage, katami beecho waane, enterprise gaattoche, ubbi Kafecho, ebide gombi daggamooch, digene yeche shuuno no shuunete gub, meeti gijjeno woxxo deshe kechi ina. Waa'i ebare qoppet kaattoona boono hammiti no beete. Ubbe maccoota baarone getono baaro qaawihe getono wocho beshiitone. Awuraaddi katemeen beeyechooch, beeyet macce kuxooch mashaamiti bituneemmoch giibeet qiicoon kuphi dabbiyeemmo tunoon kateme qeejje kantiibeno Doono Xilahun Worq biriitone. Baajete natoona kotteecha tooce ano echet gommi gaxeeti ceechoon shakkiye shuuno kuphita dabbi beeto tunoon kantiibeno arichiitone. Ko no kateme daggooch bekkoone getone. Bekkooche yaw to ciinni beetommon, xuure bawuzoon kema ana, 2000 bawuzoon deebeeton ebiyaaf, ebino kemeto wotta, macce ibaare gijjoonane geton. Ebiyaaf, tagallete yaano beshachemo dech dubbiye, yaabechina'on, oogicha galletooch qaawiyo amocha getikata, ebiyaaf, hini kateme qejjo dubbiyo waane keyaambi beetena, biqello akki keyaambi beetena, kateme maccoono tuneba dech magge xuggooch beeti baalagere maccoon iibaariyoona kicet gijjo beete getone, macce iibaariyoona. Ebi goge mashaamoona wotta, ebi kicet gijjoon, ikke xephe umiyoon katamooch shuunere bekki boone, ibeeti mashaamo ebiyaaf beeti yaabechina'ona tookka beeti qoodooch, mashaamoon timotuniya, dechi dubbiye, deqe jechino waan gidda ana shalligoon gidditon, boono shiyo no giddi shalligoon daammi ina 1 miliyoone biroon nooch daaggite tegetone. 1 miliyoone biroon boono kaabinona macci, ebiyaaf kateme macco baalagere macco wonta gettemomon, gogona bikichit gijjo tunet qoodooch, noobeemmi katemo, woredechi riise katemo bitunet qoodooch, no shalligoona mashaamiyone, 1 miliyoone biroon nooch daaggi boone shiketena, keesho kichitone getone, bawuze kemoch bat bat keesho no kichimona, ashire poolo, kejetepa yixe miliyoone birooch bedda hammiye giishi waago getone, care toochena. Ebicha mibiya, ashire pooloon ebina kemo nooch beet biro wotta 1 miliyoono, ebicha kaachone ibeeti, timoyecha ana, ando guudda wotta abis no ammeto, macce komitoon, ህብረተሰብ ተሳትፎ komitoon wochino kochiye shuunooch boonishina deewa yibbaata no getena, no katemooch beeti gaannechina'o, yer boonishichimba, Addis Ababa bedda hana boono wocina hammi, boono kaamelo yechi, boono transportoo hakki ina, 2000 pooloon 1 miliyoone biroona keme yechi waatete getona. La waage baritino amoommo beeto gaata, bichi ariyo hakkehe, aashiro kemiye asho 3.4 miliyoonooch, 3.9 miliyoonooch beddaammi, gin shaasha gutte poolo 1 miliyoonoona keme waahe, keme bi waati moona, waati poolo oshero bi qaawiyaache, neexa maccooch gaaco immo bi qaawihe beeti mooyecha ana, macce iibariyoona kemeto wotta, taato bich dirshoon daammi bajeto yechi hin pooloon gaacooch heechiyo qaabiya beeti mooyicha ana, no yechet bajetoona carito kichiton. Carito kicha no itana, no yechet bajetoona caritoona tatiyaache, ebin wotta shuunooch heechiyooch, giishecho faayinaanshaale siraatoon kuya hammo bi qaawi beet qoodooch guude kateme limaato oogichine noon bi daggito getone. Shalligoona deggite baalemuye qoppechoon deejii inanich no dekkemo tunite. Ebi besheta guude faayinaanso tunemmo gaata gabin shalligoon noona tookki shadde beetina. And beet daqqoona, ebi aaf no beshiit 2016 bajetooch sene daggooch shabaatte poolo neecha bekko immeton. And beet daqqoona wotta ubba 24 poolo neechitone geton. 24 poolo and gaaco immi beete, echito shimitto baach. Ebi shimittoona tunemmo gaata katine gooroon ciichi no gatena maccooch gaaco immemmone i beeti mooyo. Daakkoona katemeen andiiye kotti plaanoona qoyeti bi tunemmoch koriidere umiye qeppo tunet shuunena'on koonjo geda shuune beeto tunoon arichetem. No katemoon maccooch beechooch macce shikkito bi tunemmoch wodde gabne qiiccoon geda beeton. Bich ekko katemooch beet, gommi gaxooch beet gommina'oshi kammet kaatoona, macco tuneba, gengerechina'ochi gabni reesh gaaco boono uumemmoch koriidere umiyoona tookka no shuunet shuunena'o beetete getone. Bich ekko lla gommo piisto bi tuneti qoodooch baribare teraazo tuneba, baribare mooyoon gedooch gijecho taato bi qajiti qoodooch, andi no halliito wammone sheera likaatoona barandooch akketi kexina'on, qorqoroon, shaaroon, ebin boono tijjemmoch maccoono takko adigeneche shuuno no shuunetina andi bekke beet katemoona, gabne maccooch bi bekke beet mo beete gedon. Ebi qanna gi beet qiiccoon macco degge mocho echetone. Hanoon qannayito nooshi naayo Belachewu Belayinem. Diggittino quyeet kitaamitoon hallooch gi beet qiiccoon daachecho tuniyooch gibene niihena'ochi doojjoona degoona qaawimmo tuno gettetem. Gimbi dubbiyooch cindi qemoon naboo tuniyoona baribare gabaatena'o qeeci hinnoona baaretetem. Baarooch dubbiyeen deqqejech Doono Tibbibu Asaffina daakka baribare macce kuxina'o danetetem. Hano dubbiye taate daniye mooshocheenem. Xiyon Taaddel giddiyemminem. Dubbiye poolise nayina'o sarawite ispoorte shuuraaroon giddiyoona gibene niihena'o, showe geenena'ona eboommono dubbiyooche ciinnin kuxina'ona tookka faanaale yaatiyo gedoonane Deco ooge heechito. Dubbiyooch dane beet ubbe xuggena'o diggittine kuxo maccoona taatoona yeshe shuunoon kuphiyooch dubbiye diggittinoon quye toommooch heeno oogeto tunoon dubbiye diggittinoona milishe koore kechi wulleeno Doono Sintaayewu Beyeni giddit sanado bekki hin dubbiye poolise koco shuune gawaatoon timo tuniyoona andire hinnoona kociye yawoon imoona kuphe shuuno gawaate beeto tunoon kotiyoona giye dubbiyena'ona tookka googe yaatiyo gi beeto tunoono gettitone. Gimbi dubbiyo shuuraare beet sheeralli ette eddo biichiyo giye dubbiyena'ona guudena'och iibariyo halloona shaahane gawaatoona kuxiyaani diggittino deewo qaawihe immi shalligoon qoodiyechina'o gettiteete. Xuggoocha koceet milishena'ona macco iibariyoona diggittino shuuno qaawimmo tunoon biriiteete. Qaabbechina'o neechit showe Itophiyeen bi wuroon quye dabbim shiijjerooch becho qaawihe it dubbiyeen deqqejechino Doono Tibbibu Asaffi beshet natina'och no showe toommooch wodderteena'o shaga ebirtoon kettiyo shoween shuunni maccoona saraawitoona bi dambittinoon quyo hakkeeto tunoono biriitone. Diggittino xiishet kitaamito hallooch gibene niihena'ona showe geenena'o heeno oogeto tunoono biriitone. Bare gommoona dubbiyooch katine goorooch bekket doyaani woddo gettiyaani diggittine irito halliyoona macce kuxo diggittine yaaboona iibariyoona kettiyo hakko kuphiimmo tunoono tiijjitone. Oogetina'ona shuunechino dabbechina'ot. Hanaachi chachano gidda hane qihina'o dambach dabbi beyagitina'on shaahiyetem. Daakkoona waama 2017 M.N. Kafi macce meene shaddiye baaroona ingicce baare baallaafooch diggoona shaggitoote abeena hanaachi chino giddit hanina'o dambach dabbitina'on shaahiyetem. Echeno qannena'ona yaagooch geddaammooch oogetina'ot allonem, digge gooroot nabam.